Ne chuye sonel potapo chongu ge ola gagene. Guerona tulgona Yesu ga koneri shine. Y este himno titula El Señor es muy precioso. Himno número 81. El Señor es muy precioso, Él es mi felicidad. Su amor no cambia nunca, suyo soy para siempre. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, Él es mi consolador. El Señor me guarda siempre, le alabo sin cesar. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, su sonrisa me da paz. El Señor me fortalece en mi peregrinación. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, en su cruz confío yo, para ver su santo rostro dejaré este mundo. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. Y muy clarito dice este himno, ¿no? El Señor vida eterna nos dio. ¿Por medio de qué? De su gracia, ¿no? El perdón de pecados. Así está escrito en el libro de Efesios, ¿no? Él vino para hacer perdón de pecados, dice, ¿no? Vamos a leer, de cantar el siguiente himno. Vamos a cantar el himno número 123. Todos juntos busquemos el himno 123. La paz verdadera en mi corazón, nunca nadie la puede quitar. En mi corazón el Señor es Salvador, oh, sin Él no puedo vivir. Oh, sin Él no puedo vivir. El Señor es quien me salvó. No hay paz en el mundo sin Cristo, oh, sin Él no puedo vivir. En el mundo no hay paz, solo guerra y dolor, y la gente vive con temor. Hasta que regrese el Señor de paz, la guerra no terminará. Oh, sin Él no puedo vivir. El Señor es quien me salvó. No hay paz en el mundo sin Cristo, o sin Él no puedo vivir. Sí. En la Biblia cuentan muchas parábolas, ¿no? Historias de personas que pudieron encontrarse con Jesucristo, con la palabra, ¿no? Y me imagino, leyendo esa palabra, que muchos que aquellos se encontraron, una vez que se podían encontrar con el Señor, ¿será que seguía su vida igual o no podía vivir sin el Señor? No podía vivir, ¿no? Así también nosotros hemos hallado la gracia de nuestro Señor. ¿Cómo están, hermanos? Les damos a todos la bienvenida a la casa del Señor, el participar juntos una fiesta especial, ¿sí? Los hijos de Dios, dice la Biblia que es mejor estar en la casa de Dios. Amén. Que un día en la casa de Dios vale más que 1000 días afuera, ¿no? Entonces, para nosotros, la vida es la palabra de Dios. Amén. El siervo de Dios ha venido desde Corea, ha dado un viaje bien largo y ha venido a compartirnos la palabra de Dios. Amén, hermanos. Y estamos contentos, agradecidos por estar aquí también junto con ustedes. Que el Señor los bendiga a todos. Esperamos que la palabra se establezca, ¿no?, en la vida de cada uno de ustedes. Primero, quiero invitar al pastor Daniel Toro, quien va a dirigir la oración por este servicio especial. Adelante, pastor Daniel Toro. Buenas noches, hermanos. Estoy agradecido, ¿no?, esta noche Dios me permite hacer la oración. Por favor, inclinemos nuestros rostros y vamos a orar. Señor, te damos gracias, Señor, esta noche, por darnos, Señor, la dirección, poder recibir la palabra de Dios, rechazando todo pensamiento que viene a nuestra mente. Usted sea dirigiendo esta noche este servicio especial. Estoy tan agradecido por la vida del pastor Choi, quien esta noche compartirá la palabra. Que a través de esta palabra pueda trabajar grandemente en nuestro corazón. Que no sea solamente una emoción temporal, sino que pueda ser guardada en nuestro corazón, porque eso edifica a la iglesia. Es tu palabra la que da vida a los muertos, Señor. Así como Lázaro, Lázaro se encontraba ya 3 días muerto ya. Ya no había ninguna esperanza. Ya todos decían: "Ya llegaste tarde, Señor". Pero el Señor nunca llega tarde, Él siempre llega a tiempo. De repente muchos están pensando: "Ya mi problema no se va a solucionar". Pero Jesús tiene la palabra. Él dice: "Levántate, Lázaro, sal fuera". Y enseguida el que había estado muerto se levantó. Señor, para ti no hay nada imposible. Tú eres aquel que puede levantar de los muertos, Señor. Bendiga a la iglesia, bendiga a los siervos de Dios que llegaron en representación, Señor, de Corea. Estamos tan agradecidos, Señor, recibir la vida de los siervos. Bendice esta reunión, este servicio especial, todas las presentaciones. Le agradecemos, Señor, en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén y amén. Muchas gracias. Bien, hermanos, ¿han venido para regocijarse? Amén, ¿cierto? Con la palabra del Señor. Tenemos un programa especial en este evento, en este servicio especial. Tenemos la participación del pastor Marcelino Tinta, de la Iglesia de la Cena del Señor, la pastora María Luisa Aramayo, de la Iglesia Generación de Fuego, y los hermanos también, ¿no?, de las iglesias que están participando. Esperamos que el Señor bendiga, ¿no?, a cada uno de los participantes. Primero tendremos una presentación, teatro musical de la iglesia Shaddai MBN. Ellos van a hacer un teatro, se llama Nadie te ama como Jesús. Adelante. Yo era su amigo. O al menos eso creo. Él sabía que de verdad lo amaba, aunque mis acciones le decían lo contrario. Al principio nunca pensé llegar tan lejos, solo me dejé llevar por el momento donde mis malas decisiones lo traicionaban. ¿Por qué no me detuve? Fueron tantas oportunidades que tuve de hacerlo bien y demostrarte que sí me importabas. No entiendo por qué no alcancé el valor para no fallarte, pero te fallé y ya es tarde. No puedo hacer nada, ahora mi vida perdió el sentido. Te perdí y te perdí para siempre. Entonces, entonces, ¿de qué me vale vivir? ¡No! ¡No se lo lleven! ¡Todo esto es un error! ¡Señor, perdóname! ¡Por favor, no se lo lleven! ¡No! Tú conoces a ese hombre. ¡No! ¡Yo no lo conozco! ¡Jamás lo he visto! Pero si yo te he visto con él. ¡Cállate! ¡No! ¡Yo no lo conozco! ¡Claro que sí! ¡Tú eres uno de ellos! ¡No! ¿Y ustedes qué me están viendo? ¡Oye, cálmate ya! ¡Suéltame! ¡Por tu culpa se muere! ¡Tú lo vendiste! ¡Tú lo traicionaste! ¡Y tú lo negaste! ¡Tú también le fallaste! ¡Y ustedes también! Piensan que es su vida y lo niegan. Lo buscan por interés. Se aprovechan de lo que él tiene. Todos le ponemos precio a su amor. No le damos valor. No lo merecemos porque todos le fallamos. Él caminaba con amor, y ese amor era tan fuerte que cargaba el peso de una inmensa cruz. Entonces, ¿cómo señalar, cómo juzgar o criticar a una persona cuando nadie nos ama como Jesús? Él, negándose a sí mismo, no buscó otro modo. Dio su cuerpo, dio su alma, dio su sangre, entregó todo por ti. Porque te amaba a ti aun sin conocerte. Cada gota de su sangre dio por ti para salvarte. Dime, ¿quién siendo inocente condenan a muerte? Lo hace únicamente para que nadie pueda condenarte. Desnudan completamente, una vergüenza suficiente como para que hoy no tengas de qué avergonzarte, ¿entiendes? No hay ningún pecado que Jesús no haya pagado. No hay pecado que pueda limitarte a ser perdonado. Perdonado como el ladrón a su lado fue salvado, salvado para que entiendas que nadie como él te amaba. Ama así como tú, que tomaste mi lugar, que me amaste sin reservas, oh Cristo, tu sufrimiento, tus heridas me demuestran tu amor sin fin, precioso Jesús. Tal vez fallaste y caíste, tal vez lloraste, pero no te rendiste, seguiste y te levantaste. Una voz oíste, dijiste que fue de alguien y no entendías, porque a tu lado no había nadie. Tú no lo veías, pero él te veía cuando pensabas que te escondías. Él aún más te seguía, tampoco sabías que en el momento él te hablaría y te diría: "Te amo como nadie más lo haría". Quien muere por aquellos que un día lo mataron, quien decide amar por siempre aun cuando negado fue. Se niega para aceptarte, se vende para comprarte, muere y resucita para siempre amarte. Él muere por aquellos que un día lo mataron. Él decide amar por siempre, aun cuando negado es. Él quiere verte feliz y su amor no lo condiciona, aunque no entiendas, no hace acepción de personas. ¡Déjenlas pasar! Padre, perdónalos, porque no saben lo que hacen. Ya, sáquenlas. ¡No! ¡No! Padre, en tus manos encomiendo mi espíritu. Cada vida, cada alma, por su sangre derramada fue clavada, pagada, perdonada, porque él te amaba, te amaba, y nadie te amaba, te amaba, y tú no le amabas. Su último respiro fue de amor para que te salvaras, amor que fue amor, que es amor, que permanece siempre, amor que es firme, amor que es fuerte, amor hasta la muerte, amor sin condición, sin distinción, a quien seas tú, demostrado en la cruz. Nadie te ama como Jesús. Como tú, que tomaste mi lugar, que me amaste sin reservas, oh Cristo, tu sufrimiento, oh, tus heridas me demuestran tu amor sin fin, que me amas. Quien muere por aquellos que un día lo mataron, quien decide amar por siempre aun cuando negado fue. Se niega para aceptarte, se vende para comprarte, muere y resucita para siempre amarte. Él muere por aquellos En la presentación de la iglesia, de los jóvenes de la iglesia El Shaddai Cortés, con el tema Nadie te ama como Jesús. Viendo, ¿no? Se ve el mensaje, lo que nosotros somos, lo que nosotros hacemos, hasta dónde podemos llegar, y muchas veces defraudamos, ¿cierto? Y el Señor Jesucristo no defrauda a nadie. Bien, hermanos, tenemos ahora la presentación especial del grupo folclórico Pueblo de Dios. Ellos van a tener el tiempo para dos alabanzas. Con fuertes aplausos. Hola, hola. Buenas noches, hermanos. Sí, nosotros hemos hallado gracia, ¿no? Porque una vez este pastor dio promesa al hermano Celso que íbamos a ser un grande grupo, ¿no? Y ahora este tiempo ya no solamente él, sino cinco hasta seis miembros, ¿no? Y eso es la gracia, ¿no? Porque por la promesa estamos avanzando. Damos bienvenidos a todos los hermanos que también nos visitan por primera vez. Vamos a tocar dos alabanzas. La primera titulada Por el camino de Siempre Preda, y este tema es una composición de nuestro grupo. Muy bien, un aplauso para el Señor. A través de la alabanza, nuestro corazón. Como en la mañana se levanta el sol, tan cierto que cuando le hablo él me puede oír. Dios está aquí, se siente su presencia entre nosotros. Yo sé que está cambiando muchas vidas hoy por medio de su espíritu de amor. Por medio de su espíritu de amor. Por medio de su espíritu de amor. Bien, hemos escuchado ya las presentaciones y estamos con el corazón muy animado, ¿cierto? Para recibir la palabra del Señor. Amén, hermanos. Yo les quiero dar una recomendación. En el momento que estamos escuchando la palabra del Señor, el pastor siempre hace preguntas. Y ustedes tienen que responder. ¿Tienen que? Responder, sí. Entonces, cuando nosotros respondemos, estamos conectados con el expositor. Amén. Y su celular, por favor, pueden ahora ponerlo en modo silencio o vibrador, o si no, mejor lo apagan para que puedan concentrarse en escuchar la palabra del Señor. Amén, hermanos. Sí. Comentarles también que este servicio especial se está transmitiendo por Facebook y por YouTube. Se está traduciendo en guaraní, en aymara, en quechua, y también se está transmitiendo por radio satelital, Tupac Katari, ¿sí? Entonces vamos a recibir ahora al pastor con fuertes aplausos. Mateo, capítulo 25, 14, a leer. El reino de los cielos es como un hombre que llamó a sus siervos y les entregó todo. Y a uno dio cinco talentos, y a otro dos, y a otro uno, y cada uno conforme a su capacidad. Y luego se fue lejos. Y el que había recibido cinco talentos fue y con ellos, y ganó otros cinco talentos. De aquellos días y arregló cuentas con ellos. Y llegando el que había recibido, trajo sobre poco apellido que gente entra en el gozo. Llegando también el que había recibido talentos. Señor, dos talentos me entregaste. Aquí tienes, he ganado otros dos talentos sobre ellos. El Señor le dijo: Bien, buen siervo, sobre poco has sido fiel, sobre mucho te pondré, entra en el gozo de tu Señor. Pero llegando también el que había recibido talentos, Señor, te conocía que eres hombre duro, que siegas donde no sembraste y recoges donde no esparciste, por lo cual tuve miedo y escondí talento a la tierra. Aquí tienes lo que... Respondiendo el Señor le dijo: Siervo malo y negligente, sabías que siego donde no sembré, y que recojo donde no esparcí. Por tanto, debías haber dado mi dinero a los banqueros, y al venir yo hubiera recibido lo que es mío con los intereses. Quitadle, pues, el talento y dadlo al que tiene 10 talentos, porque al que tiene le será dado y tendrá más, y al que no tiene, aun lo que tiene le será quitado. Y al siervo inútil, echadle en las tinieblas de afuera, allí será el lloro y el crujir de dientes. En la mañana podía visitar más de 8000 personas estaban. Y podía entrar una vez al salón más grande. El micrófono sale silenciado. Pero él dijo que no, espera un rato y nada más, dijo que había gran diferencia con el penal de Corea. ¿Qué diferencia había? En Corea es prohibido negociar en penal. Aquí vendía cigarrillos, también en la parrilla, pollo, también chancho. 신발 꾸미는 사람, También uno vendía zapatos. Hola, hola, hola. De él no se escucha. Está silenciado. Ah, ya. No, ellos no son de afuera. ¿Sí? Jekuaeño okure vaera. También venían las familiares, ellos invitaban a la familia. Charlaba, charlaba. Jekuaeveiño ore rojapo opaete mbae Coreape. Jokope mbaetɨ, kuape mbaetɨ rojapo orerëtape rami. Porque cada tëta opaetei ambueye, mbaetɨ oyoavake orerëta rami. Jekuaeño tembipɨre tëtape opaete mbae oyoavɨ. Oï mopëtï yemboatɨ coronel ndie. Rometa tei mbae jou, erei mbaetɨ jae guinoi itiempo. Jaema kua Santa Cruzpe, jaema ikavima ñayembosiente. Pɨare ajata La Pazpe por un nivel de 4000 metros. Erei kuape ikavi se ayembosiente, ikavi, mbaetɨ jaekavi mbate. Pɨare ajata La Pazpe. Amaeta kiraitara La Pazpe aja vae. Kuape jekuaeño añave kuape ambueye ayembosiente, jaema La Pazpe 4000 metro. Moñee kuapegua jauta iru mbae jokogui jaekavi vaera aja vae. Jau vaera ambueye yaesa kirai aja vae, serete ikavi vaera ojo vae. Aja La Pazpe, jaema cada 8 horas tembipapa jauta moa. Aja La Pazpe yae, jaema aikuaata mbae kiraita kua ayembosienteva. Colombiape casa pastoral oguinoi estanque de oxígeno, sepuere vaera, jekuaeño sepuere vaera amborrespira kavi. Erei jokope Bogotape ikaviño se ayembosiente. Kiape apitata, Santa Cruz ani La Pazpe? Kia nungara jaekavita seve. Karu yae roguinoi reunión ministro reta ndie. Opa servicio yae jekuaeño royemboatɨta jaereta ndie, ministro reta ndie. Porque Coreape 13 horas diferencia kua Bolivia ndie. Joko ñanemiari tembikuatiare, mopetiva iya, ojo iru tëta rupi yave, jaema ome bienes supe reta. Mopetipe ome cinco mbaeyekou, irupe mokoi mbaeyekou, irupe mopeti mbaeyekou. Jaema omboresive sin pandepo mbaeyekou yave. Jaema jae jei, sea jaema oyerovia reve omombeu. Jaema, sí, pandepo omboresiva ojo ipuere vaera ma jeta oyapo. Jaema jae mbaetɨvi ipuere ojo tenonde. Jaema ou ye yave, jei supe, ayu ye yae mbovɨta rami. Jaema ñae mopeti omboresiveva jei, jaema maerapa seve mopetiño ome. Se aikuaa katu seya Tumpa. Jaema oajama mbovɨ ara yave, jaema pandepo eyape omee ye pandepo, mbaeyekou omee ye iyape. Jaema oyerovia omae jokua pandepo oeya supeva, porque oyapo pandepo mbaeyekou ye. Jaema jekuaeveiño omae sepɨ. Peko ani mopeti oi agotɨako. Jekuaeveiño amae jayaeta pandepo oyapo vare. Jaema jekuaeveiño Yandeya Tumpa. Mokoi. Jaema jae mokoi guinoiva omogana ye mokoi ye iyapeguara. Jae reta ma imiari kavi. Jeta mbae oyapo ipuere vaera guinoi ye mokoi ye. Ma iñaka kavi, se mbaetɨ jae reta rami. Mbaetɨ sepuere semiari kavi. Jae reta ma iñaka kavi. Jayae, mbaepa yandepuere yayapo, mbaetɨ yandepuere jae reta rami yayapo yae. Jaema se, seveguara mopetiño sepuere semiari. Erei ipɨape omee guinoi pandepo supeva omboresive ye pandepo vi. Jare mokoi pegueñova omogana ye mokoi mbaeyekou supe. Jaema jokua oyapova oesa pandepo omogana ramo, jaeramo omae jokua mokoiva, jaema jae oyapo yevi mokoi mbaeyekou ye. Jukurai ɨvɨpe. Jaema oparandu pandepo mbaeyekou ueyavape. Jaema omboresive mokoiva, jekuaeaveiñovi omogana ye mokoi mbaeyekou supe, iyapeguara. Hola. Jaema mopeti pueyape, jaema jei: "Mbaepa reyapo nde jokua ndie?" Jaema oäro jare jei supe: "Mbaetɨ aikua mbae ayapo vaera, jare jae reta rami sekɨrei tëi ayapo, erei mbaetɨ sepuere, erei mbaetɨ ayapo." Erei jae mbaetɨ jukurai jei. Jaema jae mbae jei iyape Tumpape. Erei jae ou ovae. Nde jekuaeveiño remoaïa rupi reyu reka, jare revaea rupi reyu. Ndema nde posɨ, jaema mbaetɨ reyapo, Tumpa jae jei. Hola. Jaeramo jekuaeño jei supe iyape. Jaema jae jei supe mokoi omboresivevape. ¿Qué pasó, hermano? Jekuaeño mopeti omboresivevape, jaema jae jei mokoi jare pandepo omboresivevape. Jae mbaetɨ ikɨrei oikua kiraiko yande pɨa va, si. Pandepo omboresiveva ojo tenonde oiko, mokoi omboresiveva, mokoi ojo vi oiko tenonde. Erei mopeti, erei mokoi omboresiveva, jukuraiñovi jei supe, ekua tenonde. Nde iyɨpɨguie oesa jae kiraiko ipɨa kua mokoi va reta. Jaeñoma ñamae yaja yaiko tenonde, jae reta rami yandepuere yaja tenonde vi. Ayemboresive mokoiva jare pandepova. Jaema mopeti omboresiva mbaetɨ mismo. Mbaetɨ jae reta rami ipɨa, erei mbae jei supe? Kiapepa jei oï nde posɨva? Kua jei yandeve kiraiko yande mopeti ñavo. Jae oikuatei opaeteva ipɨa kiraiko yandeva. Opaete Tumpa jehara. Mbaetɨ ñamae Tumpa ipɨa rami yandeva. Jaema ñamee mbaemboete Tumpa, yayu ñakata Tumpa jëtape. Yande ya mbae ikavi mbaeva ipɨtepe. Erei Tumpa omae yandere mbaeko yande o kiraitako yaikova jae jejarovai. Supeguara, jaema jae rami yande yayapo, jaema supeguara jae jejarovai ikavi. Kurai jei mopeti mbaeyekou omboresivape. Ñamae vaera, mbaeko jei Yandeya Tumpa iñee. Segunda de Reyes, capítulo 11. Jae oporoyuka jare oyapo ikavi mbaeva, erei Tumpa jejarovai jekuaeño oyekua. Oyuka ime sugui jare ime Urías oyuka vi. Jaema Tumpa jejarovai siempre omboesauka yandeve yande mbae ikavi mbae yayerovia vaera ikotɨ. Yanderaɨu. Jaema Tumpa oyoe yande pɨa ikavi mbaeva, jare jekuaeño yande yanderaɨu jare omae kavi yanderé. Mbaetɨ ye yandekɨa, ñaneakagui hasta yandepɨgui. Jaema yaja yapɨta buena o ikavi jaereta jovai, o Tumpa jovai. Jaema jae mbaetɨ oikuaa kiraiko tuva. Jaema kirai mopeti rei oyapo mopeti jae ijundaro. Jae jokua jae mbaetɨ vi ipuere oikuaa. Jaema Joab jae David icoronel, ipuere vaera omae tenonde. Jaema Absalón jei supe: "Epɨta serëtape", jei supe. Jaema oarö guinoi Absalón jëtape, jaema ojo vaera guerrape. Jaema, jaema ijundaro ojo yave jei supe: Jaema nde maendua se jae ayapo aïva. Jaema nde renoi vaera tembiparareko jere. Jukurai jei ijundaro retape. Mopeti jundaro jei Joabpe. Jaema ko oï Absalón ojagüi oï kuaraüare. Jaeño oyepokoi opɨta jokope. Joab jei supe: "Maerapa remaeño jokope oï supe, reyukata teiko. Jaema nde reyuka yave, jaema ameeta jeta mbae yekou ndeve." Jayave jokua tembiokuai jei supe: Aesa jae yave, se ngarai sepuere apoko jeje, porque jae guiraja jaemaetei oyuka. Jaema David oendu kua noticia yave, ou Absalón oïape. Seraniko amanota tei nde ndei remano mbove. Añave. David oarö oï taɨ oïape. Jaema ikɨvɨ amo jare Tamar yave, omae jare jei de que Absalón oikuaata tei mbae jei vaera jae ikavi. Jaema jekuaeño oyapo ye ikavi mbae David Urías oyuka vaera Joabpe omee korepoti. Jare David oikuaareve ikavi mbaeva oyapo oïva, jare omondo oyukauka ijundaro. Jare jae oikuaa mbae oyapo David ikavi mbaeva. Jare oikuaa Absalón mbae oyapova. Jaema oikuaa. Oikuaa tei oyapotava, jaema mbaetɨ ipuere oyapo, porque ñatëi oyapo. Erei Joab mbaetɨ ipuere oendu David iñee. Jaema jei de que ya ñanoi vaera Absalón re tembiparareko. Ngara vaera vi irureta oyemboapo, opa ipuere vaera oyapo. Joab jei, se aikuaakatu ko David iñee, se aikuaakatu opaete mbae va iñee. David mbaetɨ ikɨrëi oikuaa iru va reta ipɨa. Era jokua mbae. Mbaepa Tumpa oipota yandegui, cada uno yandegui. Erei año 141 gui mbae tembipapa entre Abraham hasta Moisés, jae jokua generación bajo la ley. Jaema a través de la ley yaipotata yaikuaa yande, jaeko yande Tumpa Taɨva, 100%. Jaema ñave opaete yande porogɨrovia okuakuaa vaera, ñai vaera. Erei jei jokua kuña ijetaimevape itape oyapi mbaetɨ jeta mbae ikavi mbae oyapova. Opaete mbae ikavi mbae oyapova, mbaetɨ kia ikavi mbae oyapova toyapi itape. Maña opaete omae ipɨa rupi bajo la ley. Jaema gueru jokua kuña jetaimeva bajo la ley. Jaema jaereta mbaetɨ oikuavi mbaeko ombosignifica jokua leyva. Erei omae reta jaereta jeja rupi bajo la ley. Erei oikuatei jaereta ikavi mbae oyapova, jaema jaereta omaeta. Yemboa Tumpa jejarovai. Jaema añave kiarani ipuere ikirei itape oyapiva jae ikavi oyapo, ikavi mbae oyapova. Jaema amogue fariseo reta oyapita tei jokua kuña, porque iyeipeguara oï ikavi Tumpa jejarovai. El que mbaetɨ guinoi ikavi mbaeva, toyapi itape kua kuña. Jare fariseo reta, opaeteiva jejarovai, Tumpa jejarovai oime mbae ikavi mbae oyapo. Erei opaete mbae ikavi mbae oyapova, jae ikavigui oyapova, jaereta oyapo. Mbaetɨ mbae petei mbae ikavi mbae oyapova, toyapi itape kua kuña. Pecador jekuaveño mbae ikavi mbae oyapo. Jekuaveño mbae ikavi mbae oyapova. Erei nde reyapo mbae ikaviva, nde jae pecador. Erei jekuaveño ïru reta oyapo oiko mbae ikavi mbaeva. Jaema añave, mbaepa justo supeguara reta? Jaema opaeteko oyapo ikavi mbaeva, aunque yande yaetei mbaetɨ yayapova. Jaema jae jei iyeipe de que mbaetɨ mbae ikavi mbae oyapo, jaema ipuere mbae jei ïruvape. Jaema añae jokua. Ñamae ñai bajo la ley de que mbae ikavi mbae opaete ñai pɨpeva, opaete guinoi justicia. Erei nde kiraïpa remae jokuare? Porque jae reta opa piensa Tumpa iñeepe mbaetɨko mopetï ijɨmbiva. Jare Adán y Eva rupi oike mbae ikavi mbaeva, jare opaetevako ñai jokua ikɨava ndie. Jaema mbaetɨ tei mbae ikavi mbae yayapo, erei opaete yaiketa tatape. Porque oa pecado ndie, jukurai guiraja mbae ikavi mbae. Aún mbaetɨ mbae ikavi mbae oyapo, igual jaeko avei ojota tatape. Jaeramo mbaetɨ mopetïva ijɨmbi Tumpa jejarovai. Yande yayapo mbae ikavi mbae, erei mbaetɨ yandepuere yayoe yandeyegui. Jaema mbae ikavi mbae oyeyoe vaera yande. Jaema Tumpa Jesucristo jejarovai jae yandeyoe opaete mbae ikavi mbaevagui. Erei jetava reta mbaetɨ jukurai jei. Jaema mbae ikavi mbae oyapova reta, jae reta mbaetɨ oñeñono ikavi. Erei opaetevako ñai jokua mbae ikavi mbaeva. Mopetï justo jaeko mbaetɨ ikavi mbae oyapova. Erei Biblia jei yandeve, opaete mbae ikavi mbae yayapova, opaete ya jokua mbae ikavi mbaeva ndie. Mopetï. Jaema jaereta mbaetɨ ipuere oike o oikua iTumpa ipɨa kïraiva. Jare oeya pandepo supeva, jare mokoi oeya talento supeva, nde ndepueretei viko jaerami reyapo. Nde reparandutako, kiraitako reyapova mopetiño remboresive yae. Erei jekuaeño aiko tei Tumpa jejarovai. Erei Jesucristo omano sere. Jekuaeño mbae yandepuere yayapo. Jekuaeño Tumpa omano jare oï kurusure. Erei jaereta oyapo guinoi pago de pecado bajo la ley, bajo jokua ley Bolivia imbaepe. Ley de penal opaete oyapotava. Jare Jesucristo jekuaeño oï jokua leype jare opaete re omano vaera. Jare opaete mbae ikavi mbae oyoe yandegui yave, jaema oe jokua manoagui. Jaema yaikua vaera mbae ikavi mbae oyoe vaera yandegui, jare ñamae Hebreo capítulo 9. Jekuaveño Tumpa omee yandeve ipuere vaera. Jare Juan Bautista omee supe río Jordánpe. Jare omee Tumpa Jesuspe a través de Juan Bautista. Jare añae yaiko vaera yaiko. Jare iyɨpɨ ye kuimbae Adán, jare último yande yaikova. Desde arupi jare añae aïrape. Hasta iyapɨpe. Último, ikavimbae oyapova hasta ye Adán oyoe Cristo mbae ikavimbaeva. Jare amae ayuaiko yave, amae ayuayu. Jaema opaete Latinoamérica, kiraiko? Ma ɨvategui, jaema Tumpa omae chere, jare omae yandere. Kuapeño omae. Jaema yajama ɨvate, jaema yaesa ma tuisa mbaeko oimeva. Jaema mbaepa oajata en el tiempo. Jaema arupi hasta añae ape Tumpa omae yandere. Jaema jae mopetiño omae opaete yandere. Jaema jae oyoeta opaete mbae ikavimbaeva yandegui. Jaema yande como yaikova, yaikua mbaeko oajata yande renonde kotɨva, mbaeko oimeta pɨare rupiva. Jaema Tumpa jejarovai kiraipa yande yayekuaa. Jaema opaete omopiensa de que Tumpa iyarakua opaete guinoiva. Jaema jokua mopeti talento omboresiveva rami, mbaetɨ oikua mbae oyapo vaera jokua ndive, mbaetɨta jukurai yaiko yande. Ikɨrei yaipueretei oikua kiraitako oikova, erei jae mbaetɨ ikɨrei oyapo. Jaema ñamae jokua iruve, jokua pandepo gueruva, mokoi gueruva, jare añeteko kiraitako mopetiva. Jaema jokua mbaetɨ omboaceptava. Erei Tumpa jei oï yandeve de que mopetiño yaikua vaera, jaema yapɨta vaera justo. Jekuaviño yayapo ye mbae ikavimbaeva, pɨare ñavo rupi. Ñamaeta Tumpa jejarovai. Romanope ñamaeta. Versículo 16. Erei mbaetɨ semara Tumpa iñeegui, porque jokua poder ou aragui ipuere vaera. Erei kuape mbaetɨ jei oï supe ipuere vaera oyapo. Mbaetɨ omae oï yandeve, mbaetɨ jei oï de que reikuaguire jaema reaja rei Tumpa ikavi jejarovai. Oime guinoi poderva, jaema jaereta oaja salvaciónpe. Yaikuaava mbaetɨko oipota jei oï de que jaema yaja ñai Tumpa jejarovaiva. Yaroviama Tumpa yave, erei mbaetɨko yaikua mbaeko oime tenondeva. Erei yande yarovia Tumpa iñeere yave, jetako mbaepe oyoavɨ. Yave, jayae ramo renoi salvación. Porque mboapɨ día jae oï tɨvɨape. Jaema mboapɨ ara oï jokua sepulcrope ipuere vaera oyoe yande yoa reta. Romano 4:25 pe ñamaeta mbaeko jeiva. Erei omboentrega reta yande mbae ikavimbaevare, jaema yande ñamaeta kiraitako yaikova. Jae oyemboeterenga mbae ikavimbaevare. Jaema mbaepa yayapota añave santidad Tumpa imbae ndive? Oimema ñanoi yave, mbaepa yayapota yande? Jaema pe ngaraiko pemborechaza Tumpa iyarakua ɨvategui ouva. Jaema mbaepa yayapota yande jejarovai? Jaema yamboresive vaera justicia Tumpagui. Mbaepa yayapota, mbae ikavimbae ñanoi yave? Rovai ikavi ñavae, yamboaceptata Tumpa iporoaɨu. Jae jokua fidelidad de mopeti kuimbae Tumpa jejarovai. Yayerureta ñave, ore Ya Tumpa oime arape reiva. Ore roa mbae ikavimbaeva ndie seya Tumpa. Erei Tumpa ñande mbae ikavimbaeva ndie ojo tatape. Jare jekuaveño Tumpa Jesucristo oyoe mbae ikavimbaeva. Jare Jesucristo kurusure opaete mbae ikavimbae oyoe yandegui.